देखो दादा, राम राम। अगर वीडियो हाउ लागे तो चैनल ने सब्सक्राइब कर दीजो, ने घंटी वेगा, घंटी दबा दीजो। ने अगर इंस्टाग्राम पे आप बात करना चाहो कि आप क्या रहो, तो भी आप बात करी सको। लिंक मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो आप बात कर लीजो। अब आजकल का ये, यो वीडियो शहर तक भी पहुंचा दीजो थोड़ो, क्योंकि चाहे शहर का हो, चाहे बड़ा बड़ा शहर का हो या गांवड़ा का हो, चाहे लड़का हो या लड़की हो, सब सुन लेना। आप भले कतराई चकाचक हो जाओ, कतराई चकाचक हो जाओ नी, कतराई पैसा वाला हो, कतराई पैसा वाला हो नी, कसा ही सूटिंगा कर लो नी, कसा ही मेकअप कर लो नी, थी अगर बाजार में जाओगा नी, तो गोलगप्पा वाला के माथी दुना लेने ज उबा रहोगा। हकीकत कही रहो मैं। ने फिर खट्टे मीठे कर देना। 5 के किए क्या? 10 के और का, तो 10 को, चिंटू के पापा, तुम ले लो। चिंटू के पापा ले लेंगे। तो फीके हैं, थोड़े तीखे कर दो। वो आदमी बेचारो घरवाली खामू देखतो रही जाएगा, ये देवी के जिंदगी में खादा कि नहीं खादा? हैं? भले ना कि ट्रेन निकलती वेगा नी, ने अगर गोलगप्पा खाई रहा है, तो बड़ होगी ट्रेन, ट्रेन भी छुट्टे छुट्टा दो, पर पानी पतासा नी छूटना चहिए। ये दुना लेने अशा उबा रहेगा, देखा, देखा, न्यू, न्यू लेने, दुना लेने उबा राखी दो ने, रही जा देखा ही के। हैं? सबती ज्यादा शौक आज की दुनिया में जनरेशन में आई गयो तो पानी पतासा। असा दुना लई लेने उबा रहेगा रे दादा, खट्टा मीठा कर दीजो ने अच्छा आवा दीजो ने मसालो थोड़े तेज करजो। गोलगप्पा वालो भी केगा, गोलगप्पा वाला के मजा आई जा दादा, खट्टा मीठा करी जा, ने आदमी को जेब खाली होई जा बिचारो नो, ने कहीं पैसा कतरा होई गया? के 55 रुपया होई गया। तो 55, थन किधर देर में कम खाए? हैं? ज्यादा? दादा थम तो, दादा मन थम तो, चिंटू पापा। दादा यो काम भैया। थम आनी बात कही, हम कतरा ही वीआईपी है नी, वी पानी पतासा वाला के दुना लेने उबा रहेगा, दुना। थम मार सगा। ने वीडियो हाउ लागे तो कमेंट तो कर दो यार। ने चैनल सब्सक्राइब करो ने घंटी दबाई ने इंस्टाग्राम पे आईने थम पूछो, भले काई भी पूछो, आपने जवाब, गोइंग टू माई जवाब एंड इस आप प्रश्न थम मार सके। जय माता दी, जय श्री महाकाल।